Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi abrid-nneɣ toujours ar tmurt n Leqbayel, ar zzman n Ccix Muḥend U Lḥusin. Ass-agi ad d-neḥku ɣef temsirt n Ccix. Taggara ad d-neḥku akkagi-nni ɣef zzman imir-nni i d-beddlen di teswiɛt-nni, am lweqt-agi-nni, icuba lweqt-agi i d-yenna akkagi-nni, qqaren-as zzman ajdid. Izen-is: lmizan qbel tterka, beɛd tterka. Lmeɛna-agi tella daɣ d lemtel, ttawin-t-id yimusnawen deg ugraw wis ilelli, lmeɛna-s la guerre de libération nationale. Tusma lgirra-nneɣ, lgirra-nni-nneɣ gar-aneɣ d Fransa, en 1954-62. Iruḥ yiwen ɣer la gare n Lezzayer ad yerǧu mmi-s n ɛemmi-s, ad as-d-yawi lexbar si tmurt. Ufan-d yiwen umusnaw ssnen-t i sin yid-sen, d agaji i yugan si tmurt, seg wakken deg udrar teḥreṣ liḥala fell-asen. Yenṭeq ɣur-s, yenna-yas: "A leflani, yaxi d lxir i k-id-yewwin." Yenṭeq yenna-yas: "Ddiɣ-d d tmeṭṭut-iw ad terkeb di tmacint n Tizi Wezzu, ad truḥ ɣer tmurt." Argaz iẓra tameṭṭut mazal-itt meẓẓiyet, u tesɛa mliḥ ṣṣifa. Yenṭeq yenna-yas: "I kečči ad tedduḍ?" Yerra-yas-d yenna-yas: "Ur tedduɣ ara." Yerra-yas-d yenna-yas: "A leflani, tagi d tamdint i yisem-is. Ad tefkeḍ tameṭṭut ad truḥ weḥd-s ɣer tmurt?" Yessusem wergaz, yuɣal yezzi ɣer werfiq-is, yenna-yas: "Testufaḍ cwiṭ?" Yerra-yas-d winna, yenna-yas: "Stufaɣ." "Ihi rǧu mi truḥ tmacint, ad neqqim cwiṭ." Mi rǧan qqimen cwiṭ, tamacint truḥ, yenna-yas wergaz: "Tura ma tebɣiḍ ad d-tenṭerḍ akka ɣer da, ruḥen qqimen." Yenṭeq yenna-yas: "Ma ḥkan-ak-d tamsalt yeḍran di tterka?" Yenṭeq yenna-yas: "Anta tamsalt?" Tura ad d-nehder tterka-agi-ni, imi qqaren tterka d yiwen waṭṭan, amek ara d-iniɣ, aṭṭan-nni n tifis waqil i iɛeddan akken di tmurt-nneɣ. D yiwen waṭṭan i iɛeddan deg tmurt n Lezzayer, qqaren-as, nekkni ad t-id-nini akka s teqbaylit n tura, tifis. Heddren-d imezwura, wi heddren ara tagi-nni, qqaren-ak ad yeɣli, mi ara neṭṭlen yiwen, wiyaḍ ad ɣlin yid-s. Qqaren-as tifis neɣ aṭṭan, neɣ llan wigi i s-iqqaren tterka. Yeḍran di teswiɛt-nni di tmurt n Leqbayel, neɣ di tmurt n Lezzayer en général, akka ad d-nini. I yeḍran, bien sûr, uqbel la guerre. Yenṭeq yenna-yas: "Yiwen n lweqt akken, teɣli-d tterka di lɣaci, alammi i texla tmurt, wa yemmut, wa la yettmettat, wa yerwel ɣer lexla, wa yeqqim di taddart. Lɣaci, llan wid irefden wiyaḍ, llan wiyaḍ ireglen, asmi yuɣal ara ineqqes waṭṭan, alammi yenneqḍeɛ, win yemmuten yemmut, wiyaḍ i d-iqqimen, ttɛawaden i ddunit-nsen s wadda. Di teswiɛt-nni yella yiwen d ilemẓi, wissen d acu ddeɛwa i d-yeɣlin fell-as, yeɛreḍ ad as-yaf abrid, ur d as-yufi ara. Iruḥ ad iciwer yiwen wergaz, ssnen-t akk medden d amusnaw, yefka-yas tadyant alammi ifuk, yenna-yas: "Tura a dda leflani, ayen yellan aql-i nniɣ-ak-t-id. Ɛerḍeɣ nekk ad d-afeɣ abrid s yiman-iw, akken wezneɣ-d ufiɣ-d yenqes-iyi lmizan neɣ izad. Tura deg leɛnaya-k, wzen-iyi kečč, akken i yi-tenniḍ ad xedmeɣ." Yenṭeq yenna-yas: "A mmi, ayen akk d-tenniḍ fehmeɣ-t, walakin qbel ad ak-in-rreɣ, ad k-in-steqsiɣ uqbel deg yiwet lḥaǧa, d acu lmizan tebɣiḍ? D win qbel tterka neɣ d win deffir-s?" "A dda leflani, anda ẓriɣ nekk, limer fehmeɣ tigi, ur d-ttaseɣ ara ɣur-k." Yenna-yas: "Ihi a mmi, lmizan yella qbel tterka, meɛna seg wayen i d-ifka Rebbi ayen d-ifka, iberdan akk seggxen, tamurt akk tuɣal d iberdan, beɛd tterka, yekfa lmizan." Ixtem-as-d après wergaz-nni yiwen n lemtel, yenna-yas: "Tura a leflani, tura dagi nekk akken, limer zik, limer zik ur ttakeɣ ara tameṭṭut-iw ad truḥ weḥd-s di tmacint. Ma deg lgirra-agi gar-aneɣ d Irumyen, yekfa lmizan. Ihi akken i tṣar di medden merra, lmizan d tmusni qbel Arumi ɣlin, ma d ajdid mazal ur iban ara, ur d-ikkir ara wara sen-id-yawin." Neqqar s teqbaylit, akken yella wass ad t-yeks umeksa. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit. Ɣer tufat.